Welcome back with me, Renaldi Gilbert. Bale ulang deng kita, ma gengs, ma boy. Bagaimana ngoni pe kabar? Jangan lupa ya, cuci tangan, stay safe everybody. Kalau mau keluar rumah, wajib pakai masker, saudara-saudara. Dan di video kali ini, so lama kita nyanda review meme. Mungkin 2 minggu yang lalu atau seminggu yang lalu, tapi kita so lupa dan tidak perlu berlama-lama. Langsung jo torang mo review meme. Oh iya, katu kita lupa. Torang review meme di Cakalang Universe, ya kan? Pas ngana tabangun jam 2, ngana, "Ma, pakeang di kadera." Pakeang di kadera, ngana lewat, "Tuhan, setang itu. Tuhan, Ma, tolong, Ma, pakeang." Kita yang mo cari depe tampias, tamang yang baru bale dari rantau. Aduh, itulah, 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 itulah persepsi yang salah dari mungkin sebagian orang Manado. Karena dorang pikir orang yang dari rantau itu sudah pasti sukses. Padahal belum tentu ya. Ngana nintau, dorang so siksa di rantau, makang so kurang nasi deng kangkong, ngana nintau, ngana nintau. Ngana pikir ada bale dari rantau, "Weh bos, tapeces." Aduh, nyanda mungkin. Dorang belum tantu banya doi da pulang. Mungkin saja dorang pulang karena so habis doi di rantau. Ngoni be tau, ya kan? Pas guru so lupa kalau ada PR, kong ada satu siswa binatang yang kasi inga. Siswa yang nda beking, "Hei, babi." Semestinya ngana, masa kada bilang bagitu? Ngana yang pamalas, kong ngana yang mo nafsu. Kok ada yang balas apa ini? Dia balas apa ini? "Namun apakah setelah begitu kita masih bisa disebut sebagai manusia?" Depe caption kayak, "Tentu saja tidak." Ngana da minum deng cewe-cewe, kong dorang so mabok, kong cuma ngana yang masih sadar. You be like, "Pegang depe tete." Tete itu T dan T, yo to? Ngana ba chat deng ngana pe maitua pake emot love, kong ngana pe tamang bilang alay ngana pake love, ngana be like, "Iri bilang, bos." Kalau iri bilang, bos, yo to, biasanya yang bilang begitu orang-orang yang jomblo, ya. Alay ngana, biar jo alay, tapi maitua kok, bukan ngana pe maitua, kiapa so ngana? Kiapa kita bilang ngana pe maitua so kok? Hah? Kok ngana mau iri-iri? Hah? Eh, apa tu sana? Patah-patah leher. Eh, apa tu sana? Patah-patah leher. Dulu-dulu ini. Dulu-dulu sekali dong itu, so lama ya. Ini jokes tahun berapa ini? Ya, patah-patah leher. 2010 ka bawah sih, sama sekali. Bro, cuma mau kasih saran. Percuma ada WA kalau nda ada yang ba chat, dia tatawa. Itu saran? Kalau saran itu, bilang depe solusi apa, ya kan? Ini bukan saran. Pas lewat di muka ruang BK, kong lia orang yang ngana binci sementara dapa urus. Ngana be like, rasakan sensasinya, ya. Rasakan sensasinya. Tobat ngana, tobat. Tu hari ngana da pajak-pajak pa kita kan. Tobat ngana, tobat ngana. Ramas pa dia, Ibu, ramas. Psikopat, anjing. Pas ngana so ada cewe atau cowok baru, kong na pe mantan minta baku bale. Ngana be like, "Lo telat, ngentot." Terlambat, sayang. So terlambat, so terlambat. Kita so kaweng. Asik deh. Kita pas lia tamang saki hati gara-gara parampuang, kita be like, "Ngana rasa ngana? Itu kwa, Pem. Itu kwa, Pem. Ngana rasa ngana, tobat." Pas ngana so siksa-siksa pertahankan ngoni dua pe hubungan, mar dia tetap minta putus dengan alasan talalu bae for dia. Kong ngana be like, "Ngotak dong, anjing. Bilang jo kwa kalau kita bisae." Bilang jo kwa kita bisae. Bilang jo kwa kalau kita nyanda doi. Bilang jo kwa kalau kita cuma deng motor. Eh, bilang jo kwa. Bilang jo kwa ngana kalau nimau di panas-panas siang-siang. Ngana kan suka basombar, oto, tedu, AC. Ngana suka itu toh? Yo to? Bama jo ngana. Kau suka itu? Pas ngana konto di kelas kong taturus deng tai. Taturus deng tai. Oh, suka luar. Pas ngana baru bangun mar masih mabo. Aer es tetap, Bu. Ngana tetap mau cari aer es tetap. Biar ngana mau bagimana, tetap ngana mau cari aer es. Karna pe gargantang kiring. Bagitu na kalau minum minuman murah, kring depe beso. Pas ngana buka snack makanan di kelas, kong ngana pe tamang dapa tau. Banyak sekali yang mau kurampas. Akhirnya ngana yang nyanda dapa. Iyo to, ceks. Is that you? Yeah, but that's an old photo, ya. Old photo bagaimana? Ngana masih hidup, ngana berikutnya cakalang so jadi bagini. So sadap. Burung kakatua lama hilang, balik-balik lancar bahasa Manado. Ada nasi pa ngoni? Ada nasi pa ngoni? Pas ngana ada tugas kong ngana pe tamang-tamang nda dapa bekeng kong baharap pa ngana. Dorang be like, please kok, bro. Mana dang, ta mo lia dang ngana pe tugas, biar jo kwa, ngana le cuma batamang le kwa, ngana sampe hati skali, batamang kwa torang dua. Pas waktu karantina so abis ato presiden so bilang so bebas mo kamana-mana, doh, bobou acara so dapa ciong. Bobou-bobou acara so sadap. Aduh, susah stenga mati kita di rumah, pokoknya kita umpi acara, kita mo badung dang dung dung dang dung dung. Sapa pe mama-mama ini bermain palinggir? Sapa pe mama-mama ini, anjing? Aduh no, ketika guru atau dosen yang kasih ajar, oke. Ketika guru privat yang kasih ajar, oke. Pas tamang yang kasih ajar, aduh no. Apalagi ngana pe tamang cewe yang ngana suka di kelas, oh, langsung mangarti, Bu. Tre-tre dia masuk ke otak, ya. Ketika ngana, pas ngana, itulah kata-kata legend yang hanya digunakan oleh dewa-dewa meme. Otak. Memang sih dari tadi kita baca format meme yang seperti itu, ya. Format meme yang lain kayaknya kurang, ya, kita lihat, ya. Everywhere I go, I see his face, ya, memang. Ya, semua orang katu bisa berbuat salah lah, ya, ya kan, biarlah, ya. Ya, so bagitu katu. No, dia tanggung apa yang dia tuai dang, ma gengs, ma boy. Ngana pe maitua yang salah, mar dia yang maraju. Ngana, maaf atas semua yang kulakukan. Maafkan aku. Maafkan, Baginda. P, di mana? Da ba apa? So makang? Ngana pe paitua nda marah kita ba-chat? Aduh, memang anjing. Memang anjing betul, mengguguk dia, ya. Mengguguk, ya. Gue ketika nggak sengaja nemuin CCTV, ya, so mulai dong bagaya. Apalagi pas mo maso Indomaret atau Alfamart. Aduh, eh, pinda pa CCTV ya. Halo. So rupa ada maso acara TV, anjing. Halo. Ih, so mulai dia babagara depe badang. Dia babagara depe badang kiri kanan. Meme terbaik. Apa sih? Dia cuma da pasang foto no, eh. Pas ngana da push rank kong maitua babel, ngana be like, "Duh, babel, do, depe bahasa, do, orang tua ini." Ngana sama papa-papa deng mama-mama dong. Babel. Ngana be like, "Endo, endo, endo." Guru, selesaikan jo tu dua soal. Gampang kwa, napa tu dua soal? Memang. Lawan-lawan yang paling susah di Naruto. Obito dan Deidara. Susah sekali. Waktu ngana pe tamang batanya kunci hubungan langgeng, kita be like, ya, kalau ngana musti langgeng kan. Ninto, apa ini ni meme da bilang? Cuma begini. Ninto, maksudnya apa lo ya? Apa ini ya maksudnya ya? Aku juga tidak tahu. Choose your tapi bohong. Satu, dua, tiga. Ya, otomatis lah. Sudah pasti kan arah saya ke mana. Sayang, ta minta maaf ne, ta tau kwa kita so salah. Sorry ne, tapi bohong. Tapi bohong. Jadi mungkin bagitu jo, ma gengs, ma boy, kita pe video review meme kali ini ya. Dan nantikan video-video berikutnya. Seperti biasa, tetap stay safe, everybody sing a song of duda duda, dan sampai jumpa, dadah.